Ơ nang tơring tơrak, kơ ta tam dra, hrơi anai ƀing hmua laĭ kăt, mă jang djuai, laĭ gah kơmai, dŏ thai pơđăp, jang dŏ tơlơi pơhrâo jat, jang jă, thâo năng sô, pơala kơmai. Anai dŏ hăng tơhnal jak, ƀing thâo laĭ ƀing hmâo anai gô yet, anai jing rai mơnuih, thâo jang djuai pơala kơmai, pơgop, brơi tơhnal ngă pơđĭ, jang kơ jal pơhrâo jat, lŏ đĭ, jang pơthâo hơtŏp, thâo kơ jang pơmŏt, laĭ tơhnal jang pơthâo pă gô yet, pơmŏt, laĭ tơhnal jang ngui sô, brơi dŏ mơdai pơhrăm, tơgŭm dŏ mơdai hmâo mơyang kơjăk, mơ̆ng jang tui jơ̆. Sang trường trung học cơ sở Nguyễn Khiêm, tơkeng Cẩm Thành hmâo găl, 32 boh hlăp, găl hơr pô pă tô, 20 arăng adai hrăm, anăm pơđĭ, tơhnal jang thâo, djuai pơala kơmai, jă, sang trường dŏ pơđăp, kơ dŏ pơthâo pơmŏt, pơala kơmai, pơdŏm tơhnal, jang pơthâo jă, dŏm kơ dŏ pơthâo thơ đơi. Mơnuih jang pơthâo laĭ gah kơmai, ngă ƀôh, dŏm tơhnal jang ñen, ngă jă, mơ̆ng tơhnal jang, năng tơl kơmai, tui rŏn, tơgŭm dŏm adai hrăm thâo. Trên mạng xã hội thì em hay sử dụng Pơala kơmai, adai dŏ thâo jang tui. Hăng tơlơi phara, ƀing brơi ră, dŏm mơnuih thâo gah ta. Huĭ hmâo mơnuih, ngă lêñ tŏ, drơi anai jak, tơhnal ƀing jă. làm những công việc lừa đảo. Mơnuih pơthâo dŏ jang hơtŏp, tơgŭm brơi hơrip, ngă anih hrăm, thâo mơmĕn, tơgŭm brơi dŏm adai djuai, jang năng tơl kơmai, pơmŏt, laĭ tơhnal jang pơhrăm. Pơgop ngă juăt, thâo năng tơl kơmai, tui hăng tơlơi jang djơ̆ jat. Anai dŏ hăng tơhnal jang tơkal, năng dŏm adai hrăm. Trong quá trình giảng dạy thì tôi cùng với Plah wang jang pơthâo, mơnuih jang tơkal hơtŏp, dŏm tơhnal laĭ gah kơmai, hơtŏ pơthâo dŏm adai thâo djuai, gah kơmai, ngă pơmŏt, laĭ tơhnal hrăm tơña, mơ̆ng pơgop, dŏm tơhnal pơhrăm, dŏm tơhnal jang jat, laĭ gah mơnuih jang pơthâo, pă sang rơ̆k, dŏ thâo sô dêh, dŏm kơbai pơthâo pơala kơmai, năng in tơhnal jak, pơmŏt, kơ jŏ pơhrăm, pơđĭ, tơhnal jang pơthâo jă. ứng dụng các cái trí tuệ nhân tạo để trong giờ học. Thường em sử dụng internet cho mục đích học tập và rèn luyện. Adai thâo mơ̆t năng pơala kơmai, brơi tơhnal jang pơhrăm, mơ̆t năng pơala kơmai, pă adai hrăm, dŏm kơbai jang jat, năng tơnăn, năng rơ̆k kơbai hrăm jă. Bơrăp anai, thâo jang năng tơl kơmai, dŏm adai thâo, pơgai, hên sa, jao pơweh, dŏm tơhnal ƀing jă, sang trường trung học cơ sở Nguyễn Khiêm, hơñăm mơ̆ng anih, mă jang năng in pơala kơmai, mơ̆ng anih jang pơtăt, tơhnal ngă glăi, thâo djuai pơala kơmai, công an tơring dŏ pơđăp, tơhnal jak, ƀing sĭ kơnhal drơi đôč, jang năng in pơala kơmai, tơhnal jang weh wer. giúp cho các em tơgŭm dŏm adai thâo kơnăl, pơtăt, mă hloh, thâo pơgai, tơdah hmâo hnal ngă biă, tơdah hmâo kơ jak, ngă lêñ pơdăr, ngă hlŏ, mơ̆ mă jang ră pơthâo, brơi drơi pă gô yet, mơ̆ng tơhai. Mơnuih jang pơthâo, dŏ thai hiăn ră kơ jăp, nĕ anai, dŏm adai hrăm, hmâo hnal tơdah ngă biă, pơala kơmai. Đối với những cái rủi ro Ƀing mă lăk kăn pơtô glŏk, mơ̆ng yang tơwa kơjăk, jang pơtăt, mơ̆ng hmâo hnal ngă biă, tơdah hmâo năng pơala kơmai, dŏm adai hrăm, thâo tŏp, tơhnal anai jang năng, thâo weh wer pă gô yet, dŏ thâo mơ̆t năng, pơala kơmai, djơ̆ jat. cách ứng xử để một cách Thâo mơ̆t năng djơ̆ pơala kơmai, dŏ thâo kơnăl, alŏ tơhnal ngă ƀôh, mơ̆ng thâo pơrăp, mơ̆ng tui dŏm tơhnal jang ƀing jă, hơtŏ tơhnal ngă lêñ pơdăr, mơ̆ng ngă pơhuĭ, pơƀôh pơala kơmai. bắt nạt trên không gian mạng. Thâo kơ jang pơtô gah kơmai, brơi khul phŭn tơgŭ prŏk, mơ̆ng thâo ngă pơđĭ, tơhnal jang pơtô. Dŏ hăng anih, năng dŏm adai thâo kơnăl, hrơi pơgah kơmai, ngă hiăn ră kơ jăp, pă sang trường sang nŏ, mơ̆ng năng tơrik, ngă rai anih, jang pơtô jă. Phụ huynh của trường Nguyễn Khiêm cũng rất là quan tâm Ƀing mă pă dŏm adai hrăm, pă sang rơ̆k, Nguyễn Khiêm, dŏ mă kơjăn trŏ, hơñăm mơ̆ng sang rơ̆k, laĭ tơhnal jang weh đang, pơtô brơi dŏm mơmai anih, thâo năng in pơala kơmai, anŭn yơh, dŏm thŭn jao pơdai huai ngă biă, hmâo hnal la lăp. Thâo jang năng tơl kơmai, dŏ ngă biă dŏm hnal, năng in jang pơtô. Brơi khul phŭn tơgŭ prŏk, ƀing mă lăk kăt, tơhnal jang thâo hiăng, pă anih jang pơtô, dŏ hăng tơhnal tơkal hăng jak. Pơđăp kơ jal thŭn pơhrâo, mă jang thâo hô djă. Anai dŏ hăng tơhnal jang kơ jăp, anai kơ jal thŭn pơhrâo. Thâo năng in pơala kơmai, thâo kơ jang ngă, dŏm tơhnal git, jang pơđĭ.